सुणा, अरे सुणा, यहाँ आ, एक बात कहूँ तोहे। हाँ, बोल। अरे, यहाँ तो आवड़े। हाँ, हाँ, बोल। आज तो मजो आई गयो यार, तू पूछ मत। कई मस्त सपनो आयो मो, कई बताऊं तोहे मु अबे। आहा। बड़ो खुश लागी रो यार, कई देख लियो असो तने? यूं के कई कई नी देख्यो। मु राज सिंहासन पे बैठो ने तू मारो सेनापति तो, ने आखी कक्षा का छोरा छोरी मारी प्रजा, और असी ब्यूटीफुल छोरा नृत्य कर रही थी रूपारी छट, ने दो दो मारी रानिया। ये थी तो चा को मग्गो आई रो, ने ये थी बिस्कुट को पुड़ो आई रो। अणकी माँ का मजा मजा। सपना मत देखो अपना, पजामा में तो बारा पड़ी रहा, ने बापड़ी राजा जी वणवा आया। काले नारा मार साहब ने हाड़का भांगी दिया, लिखी लो, नी तो काले नारा कुटावगा। हाँ मालम है, तो सेनापति वणे दियो रिया बर तू, हैं? मारेगा तो मार लेगा काल मार साहब भी, देख लूँ वणे भी। निशानी भरियो मु, काल थारे पूछड़े मो मार पड़ी है, हाँ, ने आज जो पड़ी नी तो तू बाने मल मो, जगदी दुआ जगदी। अरे, ये तो गलती वी रे, थारे का कायरा नाग ए सेनापति बणा दियो मने। अबे तो आज से मारो दोस्त कोनी, कट्टर दुश्मन है, दुश्मन। पहली बात तो या कि कायरो नाग मु कोनी, कायरो तू है तू। ने दोरी दपोरी वार में सपना देखना बंद कर दे ती। थाए तो खाली मिले नी, बेशक पूछड़ा ही मरोड़ना है। जय बजरंग बली, तोड़ दे दुश्मन की नली, ये आक्रमण। जय जय सिया राम, आई जा देखा दम वे तो। अरे यार दर्शकों, घणा रा दांत चली गया यार, मैं क्या अबे आगे वीडियो ही नी वणी रही यार, मैं कती। बस ठीक है, काले मला आपड़े।